Oke, guys. Kali ini tim Ngakak ghâbây konten tebak kata, guys. Ya, tebak kata. Ada dua tim terkuat dari tim Ngakak. Inilah dia, tim Koceng. Tim Koceng, guys. Ini tim Koceng, guys. Inilah tim Koceng. Dari Mengkir. Dan kali ini penantangnya adalah tim Cobik. Inilah tim Cobik, guys. Ya, tim Cobik, guys. Oke, guys. Oke, guys. Oke, guys. Op, op. Eh, elah, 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 elah. Golok, lemak. Eh, ambu, ambu, ambu. Yang tanding pertama kali kita akan tentukan, guys. Sut, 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 sut. Gitu, Bang. Sampai, sampai. Kasih. Sut, sut lah. Asik. Bo, bo, bo. Tong, duwâ', tello'. Dari tim Koceng, guys, yang akan bertanding pertama kali. Oke. Alah, alah. Silakan dipilih katanya dulu, Bang. Boleh, boleh, Bro. Pilih, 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 pilih. Iya. Oh, boleh. Oh, boleh. Mau curang, curang, gitu, curang. Boleh, boleh. Asal... Oh, ada apa dah? Boleh tak tinju? Bo, lah. Silakan duduk, duduk. Toju', toju'. Toju' lah, toju' lah. Kok ada mereka? Keluar dulu yang tidak... Itu. Toju' di... Yang tidak tanding, keluar dulu, guys. Ayo. Dinna', dinna'. Apa keluar dari kok? Kok keluar dari mana? Wah. Keluar dari kangkangan. Oh, iya. Oke, guys. Oke. Nah. Wah, ini. Iya, iya. Coba. Tepat, guys. Oke. Silakan ditebak. Oke. Tiga, dua, satu, mulai. Soko. Bisa jadi. Muter liur. Iya, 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 bisa, bisa. Sokon bânnya'. Iya. Bener, Mas. Totan. Apa? Totan? Mbak, iya. Iya, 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 iya. Bulun. Iya, bâdâ, bâdâ, bâdâ. Ah, tadâ', tadâ', tadâ'. Trigger. Bâdâ, bâdâ. Bâdâ, bâdâ. Sapa sè nebak? Engko'. Iya. Apa? Olar. Salah. Oh, salah. Olar, sokon, yo. Segi empat. Segi empat. Iya, bener, bener, bener. Terus? Muter. Muter. Iya, bâdâ, bâdâ. Menteng. Bâdâ, bâdâ menteng, ah. Wah, tebak apa? Cemok. Enggak, langsing, langsing, langsing. Bisa jadi. Hepar berarti, ya. Iya. Aja kan? Bilis. Apa? Bilis. Bhender, bhender, bhender. Oh, bener. Iya. Oke, guys, ternyata tidak sampai 1 menit sudah ketebak, guys. Kita panggil untuk selanjutnya, tim Cekocek, guys. Anda keluar sudah. Anda keluar, keluar. Keluar, keluar, keluar. Iya. Tim Cekocek kita sambut. Inilah dia, tepuk tangan, guys. Halo, assalamualaikum. Oh, menang marènna. Bârâmpa menit? Silakan duduk. 5 menit. Dan kemarin, kemarin. Kata-katanya ini, guys, kata-katanya. Oke. Siapa yang pakai ini? Anu, Sukip, kok. Sukip, kok. Sukip. Iya. Sukip. Oke, Sukip. Ya, ya, ya. Bisa, aduh, jadi. Aduh. Bo, ada gitu. Kemarin. Aduh. Nah, iya lah. Oke, siap? Siap? Iya, siap. Siap? Oke. Oke. Tiga, dua, satu, mulai. Salah. Betul. Mana? Babon. Lopot. Material, koral. Bisa jadi. Mbak, bânnè, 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 bânnè. Apa, Rek? Lopot. Puter, puter. Bisa jadi, bisa jadi. Ban, ban. Bisa jadi. Mbak, bânnè, bânnè, bânnè. Ghâli, ghâli. Bisa jadi, bisa jadi, bisa jadi. Ghâli, ghâli, bunter, ghâli, bunter. Ya, ya, ya. Anu. Ya, ya, ya. Jadi sè kèbân, ya, kèbân. Ya, sip, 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 sip. Betul, betul, betul. Bisa jadi. Bunter. Kan bisa jadi molo. Apa tadi? Ayo. Ayo tengah itu. Bisa jadi. Betul, bisa, betul, betul. Kalau di... Apa ya? Bisa jadi. Bu, kèbân ya, kèbân. Iya. Iya, iya, iya. Beddhus. Lopot. Ya, ta' bunter beddhus, Jo. Apa sè bunter? Tidak, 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 oh, tidak. Lanjhâng, lanjhâng. Bisa jadi, bisa jadi, bisa jadi. Lanceng. Lanceng. Bisa jadi, bisa jadi. Wah. Sokon, Bapak. Tidak, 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 tidak. Tidak, tidak. Duwâ' kan sokon. Oh, tidak, oh. Bah. Banyak dua boleh. Sokon berarti, Jo. Bisa jadi, bisa jadi. Iya, adâ' sokon. Ah. Lu'-nalu' bu' ghâli. Jabu, Jo. Lapar kok, teban. Cacing, cacing. Bisa jadi, bisa jadi. Bo, bisa jadi sejenis apa? Reng bireng. Bisa jadi, bisa jadi. Bo, udah sokon reng bireng. Bisa jadi. Bunter hewan. Tadâ' sokon, yo. Tadâ' polè jâ' lah. Olah. Ya. Iya. Sit, Sit, Sit. Berapa menit, Sit? Bo, menang kau, Sit. Malah, Sit, tahu, Sit, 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 Sit. Lemah. Oke, guys, sudah ketebak, guys. Ternyata kedudukan masih sama 1-1. Iya. Karena sama-sama tidak nyampe 1 menit, guys. Oh, ketebak, iya. Oke? Iya, iya, iya. Ini ronde terakhir. Di budin berarti? Di budi ni lah, terakhir ni lah. Babak penentuan. Babak penentuan ni lah. Marènna tanding polè ni, marènna ni. Polè. Iya, oke. Arè' songghu hadian bârâmpa dia? Hadian 50 juta, guys. Oh. Kota kau yang ateben. Oh, lima puluh juta. Oke. Arèya. Langsung. Bak anu, sama THR 50, jadi 100 juta, guys. Oke. Oke, sip. Oke, kita panggil selanjutnya. Siapa? Dari tim Koceng. Koceng. Inilah dia tim Koceng, babak terakhir, pemirsa. Tim Koceng, tim Koceng, Anda keluar sudah. Keluar, ya. Tim Koceng keluar sudah. Tim Koceng, mana ini tim Koceng? Wow, inilah tim Koceng, pemirsa. Bisa, Bang, bisa. Anu, Bang. Ayo, Bang. Gantian, gantian. Oke, saya masih ambil kata-katanya dulu. Oke, oke. Oke, guys, ini dia kata-kata untuk tim Koceng. Inilah dia kata-katanya. Oke, guys, sekarang yang make Latif, pemirsa. Ambu, ta' marè. Belum, belum. Ta' marè ghi'. Apa? Ta' marè ghi'. Mau cepat, belum? Belum. Oke, sudah siap? Siap. Sudah siap? Siap. Siap? Siap. Tiga, dua, satu, mulai. Bisa ke Bairau? Monjo. Salah. Salah. Bah, kamu mau kita no. Bisa jalan? Ya, ada, ada sokon, ada, ya? Ada sokon sekali. Cètak. Ompes sekali. Berapa? Sekali rowa. Ada sokon, ada cètak. Apa? Ayo, dia. Ambo lo buat mempercepat no lo. Ibu lu gua tak anu, Oh. Bâdâ, bâdâ apa? Ya, tahu. Apa aja, Bang? Bayar lu, kamu. Mau cepat lo lu, Bang. Bon, cètak. Iya. Bo. Ayo, lu. Bisa ghâbây rao? Anjam nih, salah. Bisa ghâbây bâddhâ? Tekalu. Aduh, kotor, kotor. Oh. Salah. Bisa ghâbây apa, ya? Nggak tahu. Bah, nggak tahu aja. Bah, nggak tahu, mau berengkok. Apa sepatu lo? Palappa, palappa, palappa. Palappa? Ya, palappa. Bo, salah. Betul palappa, betul palappa. Betul palappa. Berarti pakakas. Oh iya, pakakas. Pakakas, ya? Pakakas. Iya. Jangan, jangan. Apa? Cek-cek. Oh, salah. Lho, iyâ. Dâ'emma, dâ'emma. Binèn, Ji, binèn. Binèn. Laken. Laken, Ji. Laken. Laken. Binèn, Ji. Marè cèko-cèko apa? Enggak tahu dan bola. Oh, ini. Bâdân apa? Bo. Cabbhi. Cabbhi. Betul. Oh, ini. Menang lah, ya. Iya. Menang lah. Menang. Nah, oke, guys. Nah. Oke, guys. Oke, guys. Nah. Oke, guys. Oke, guys. Nah. Nah. Pak. Tadi. Tertebak dalam waktu Menang. 1,5 menit. Oke. 1 menit 30 detik. Jadi, menang, tim belum. Belum, belum. Tunggu, tunggu lawannya nanti. Jadi tim Cekocek punya waktu 1 menit 30 detik. Kalau misalkan tim Cekocek bisa sebelum 1 menit 30 detik, mungkin Kucing, kan? menang. Jadi pemenangnya adalah tim Cekocek. Cek, bah. Kok Cekocek? Oke, ya. Silakan keluar. Bah. Kita panggil tim Cekocek, inilah dia tim Cekocek. Di moy. Tim. Menang. Ya. Menang, menang. Satu putaran. Satu putaran, guys. Dikarenakan tidak ada kecurangan. Yang make siapa? Bukan tuh, Bo Din. Bo, enjâ'. Oh. Aduh. Lo gua dengerin. Malah. Dan inilah dia. Saya kira kata-katanya. Oke. Bo. Sa, pokol-pokol lah. Oke. Kelihatan? Ya. Siap? Ya, ya, siap. Siap? Siap. Anda punya waktu 1 menit 30 detik. Jadi Anda harus tidak melebihi 1 menit 30 detik. Oke? Ya. Siap? Ya. Siap? Ya. Tiga, dua, satu. Mulai. Jam aku. Jambu. Oh, iya. Luang konè', arè konè'. Nih, Jo. Abulu, abulu, abulu. Enjâ', lopot, lopot. Gundul, gundul. Iya, gundul. Bertelur. Ada. Apa gundul? Mila gundul. Gundul, Jo. Bâdâ obân. Ada, ada gundul. Wah. Anu, ada berapa konten jin? Orèng gundul ki, ya. Obân, obân. Obân, Jo. Ta' maso', Jo. Anu, anu, ta' maso', anu, Jo. Hewan, hewan, hewan. Bânnè, bânnè, bânnè. Orèng, orèng, orèng. Kènè' nyaguwi orèng. Bisa jadi. Cembut, cembut, cembut. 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 Enjâ', ta' cembut, Jo. Anu, koros, koros. Lha, iyâ, koros. Nah, koros. Anu, anu. Aduh. Bilis. Wah, di kèbân, bânnè sini di kèbân, bânnè. Apa? Kompa, kompa. Bânnè. Ghâli, ghâli. Lha, iyâ ghâli. Ta' patè lembu'. Wih, jelas ghâli. Iya, iya, iya. Iya. Apa? Gundul, gundul. Iya, gundul. Tadâ' obân, dâ. Tellorra bârâmpa? Duwâ'ân. Iya. Atellora. Ta' tellora, Jo. Telloran. Jo. Ma', dhuli, tako' kala. Bâdâ lebuna? Bâdâ. Bâdâ, bâdâ lebuna, Jè. Ebu. Bo. Bânnè. Bânnè kèbân, bânnè. Kèng bâdâ lebuna. Bâdâ lebuna. Anu, obân kèr-kèr. Enjâ', enjâ', ta' kèr-kèr, Jo. Dâ' obân, dâ' ko. Cètak ka situ. Iya, iya. Èlong sakè'. Tabragi buru, ro. Èlong, èlong. Bânnè. Bânnè, pakakas, bânnè. Pakakas. Lho, pakakas, pakakas. Iya, pakakas. Masuk. Anu, ghendhu'. Enjâ'. Dâpor. Lho, iya, bisa jadi. Apa, rè? Tabing. Bo, dia kan bânnè. Sendok, sendok. Enjâ', bânnè, bânnè. Sotel, sotel. Oh, bânnè, bânnè, bânnè. Apa, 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 apa? Cobi. Cobi. Bânnè, bânnè. Cobi, ta' bisa ya, cobi. Cobi. Bânnè, bânnè, bânnè. Bânnè, maroku. Ayo. Cekocek gundul. Lho. Pecah sèket. Siapa menang kok? Iya. Menang. Semenit, semenit. Oke, guys. Oke, oke. Semenit. Iya. Juri. Mau tahu. Mau ubah juri. Oke, penentuan, guys. Untuk tim Koceng, silakan masuk. Tim Koceng, tepuk tangan dulu. Iya. Menang, menang, Koceng. Menang, Koceng. Oh, hari ini hadiahnya sudah ada. Iya, iya, iya. 100 juta di sini, tim Koceng sini. Bener, marè cerètan. Banden aja. Aja. Oke, guys. Iya. Mudah-mudahan saya menang. Menang. Mudah-mudahan saya menang. Eh, ta' juri. Nurut nilai belajar, Ban. Hasil keputusan panitia internasional dimenangkan oleh Menang, guys. Menang, guys. Jreng, jreng, jreng. Menang. Oleh Abis sekali. Tak, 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 tak. Dimenangkan oleh Duk, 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 duk. tim Duk, duk. Kucing.